Basodara dong, sanang ini hari bisa jumpa dalam acara Mari Kasi Sagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sama-sama deng beta ini hari, Pendeta Leni Ganaman Sobu dari GMIT. Sebelum kotong dengar renungan, beta ajak mari kotong berdoa. Bapa di sorga, kotong bersyukur Bapa, karna Bapa selalu baik deng kotong. Ini kotong pu hidup, kotong bawa jadi persembahan yang kiranya bisa bikin sanang Bapa pung hati. Maka tolong kotong deng Bapa pung kehendak dan kebenaran, supaya kotong cukup layak untuk Bapa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia pung judul Jang Lupa Diri. Bacaan dari 1 Raja-Raja pasal 8 ayat 54 sampai ayat 65. Nah, yang jadi kotong pusat permenungan di 1 Raja-Raja pasal 8 ayat 57. Dia pung bunyi begini: Kiranya Tuhan Allah kita menyertai kita sebagaimana Ia telah menyertai nenek moyang kita. Janganlah Ia meninggalkan kita dan janganlah Ia membuang kita. Bapa mama, berhasil karja kasi abis Bait Allah jadi Salomo pung prestasi selama dia jadi raja di Israel. Apalai orang Israel su lama tunggu Bait Allah ada di tenga-tenga dong. Ini prestasi bikin Salomo tambah tenar. Sampe ini hari, Bait Allah masih orang sebut Bait Suci Salomo. Dan memang bagi seorang raja prestasi itu penting untuk kasi tunjuk raja pung kebesaran. Tapi bagi Raja Salomo, dia pilih sikap yang beda. Kalo kotong liat di Salomo pung permohonan berkat kasi sang orang Israel, Salomo ternyata ajak samua orang Israel ingat sang Tuhan pung penyertaan di dong pung nene moyang dong, supaya jang sampe Tuhan kasi tinggal dan angka buang sang dong. Salomo ju minta orang Israel ingat Tuhan pung ketetapan dan iko Tuhan pung perintah samua. Ini seruan Salomo kasi tau di Israel, supaya orang Israel lebih ingat deng Tuhan daripada ingat sang raja pung jasa karna su bangun Bait Allah kasi dong. Ini seruan ju jadi peringatan kasi Salomo sandiri supaya jang sampe dia jadi makan puji. Prestasi memang bisa bikin orang lupa diri dan akhirnya orang jadi makan puji lah, jadi sombong lah. Tapi liat bae-bae Salomo pung respon supaya bisa jadi contoh untuk katong. Jadi kalo kotong dapat prestasi, kotong dapat puji, atau kotong dapat apresiasi dari orang laen, nah jang lupa diri e. Sonde lupa diri bukan berarti kotong anti untuk dapat prestasi atau dapat puji. Tapi itu untuk jaga supaya kotong tetap rendah hati dan bisa tempatkan Tuhan jadi lebih besar dari kotong pung hidup. Ingat bae-bae selalu Tuhan pung penyertaan dan iko Tuhan pung ketetapan dan jalan kebenaran. Amin. Demikian renungan untuk kotong ini hari. Mari berdoa. Bapa di sorga, terima kasi banyak. Tolong katong supaya kotong jang sampe lupa diri. Tolong katong supaya kotong tetap taru percaya katong, iman katong, pengharapan katong hanya di Tuhan sa. Dalam Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Bapa mama basodara dong, beta mau minta tolong supaya jang lupa untuk like, subscribe, dan bagi ini video dong pi orang laen. Karna deng bagitu bapa mama su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama deng YKB. Tuhan Yesus berkati. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.